لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر، قم بنا وانظر لآيات الجمال. АлхӀямдулиллагь, дурхъай Аллагь сахъал гьардеза, Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани нушаб иман гиле, бусурман дин гиле Аллагьни нуша дурхъадарите. Аллагьни ХӀябиб МухӀяммадис умматла дарили нуша дурхъадарите, Аллагь сахъал гьардеза. Иманза нушала идваг, лебилра Аллагь субхӀянагьу ва тагӀялани иш дунъялике бархьибти махлукьати закан, Адам идвагизака вехӀбихьили гьаннала гӀелака дунъялике лавил, вегӀла адам бархаси бегӀла, лебилра адам туласи бегӀла, гьаннала гьадилара, гьаннала гӀелака. Лебилла адамтала духӀнакан, лебилла инсантала духӀнака бегӀла дурхъай адам сай. БегӀла дурхъай Аллагьла махлукь сай. Нушала умматра лебилла умматунаси вегӀла, Адам идвагизака вехӀбихьиле. Лебилла умматуна духӀнака бегӀла бархаибил уммат саби. Гьай нушаб гӀелака гьай идваг лавихӀена, я гьай гӀелака умматли дехӀенцарал. Саби замана, зягӀип заман саби. Дунъяни сунела жагадеш чекбариб заман саби. БегӀла бархаили хӀяна саби, умматунала духӀнаку кар бегӀла дурхъай уммат саби. Диназа хӀерачам, ца адамли нушала кад тилади хӀебариб нушани неъмат, амма Аллагьли нушаб гили саби. Яхманза нушани мурталра Аллагьли шукру бирес гӀясиб. Аллагь сахъал гьардеза, Аллагь субхӀянагьу ва тагӀяла иман гиле, ислам гиле нуша дурхъадарите. ШаригӀят гиле Аллагьли нуша дурхъадарите. Диназа нушала мударрис ГӀябдуряхӀман дуда укиб, гьунманцӀа калакира. Аллагьла ихъна гӀядатхъуна леб, укиб. Адамлис гӀяхӀдешуни лугу Аллагьли. Кьадри багьалли, гьуйра дахъдиахъу, амма кьадри хӀебагьалли, дигиагардеш даралли, Аллагьли авилтӀа, чарбар хӀейкес асубиру. Ихъуна саби диназа, гьар ишгӀялла духӀнала гьар-гьар хӀукму. ХӀера, Аллагьли мижитуле гиле сари, унзурли гьаргдарили сари, шудяна дехӀибаки хӀяйя гӀяла ссалагь, гьанна агули саби. ДехӀибаки дашути кьяшми камли сари. Шукру биранти лугърели дурехӀе вай нуша, Аллагьли гибил, нушаб гьаргбарибил мижитла нушала кьяшми датхӀедирхьу. Аллагьли гибил неъматлис шукру биранти хӀедурехӀе. Урехила диназа нушала их неъмат авитесила, нушаб гьадикала адинеза кавитала. Коммунистуна замана дехӀеба дарахъес, мижитла башахъес хӀебата. ХӀера, диназа мадарисуна ле, гӀялимта ле, дурсри дирхьута ле, Кьуръан багьахъес ихтияр гиле саби. Кьуръан багьниличи кьяшми ицути адамта лебу нушала духӀна? Агара. ХӀера, нушала адиники ахтардибара ишани гьадила. Нушала мударрисунани буру. Дарсики гӀяра дуракан биштӀати хӀед нуша дашуси замана жузи дигӀяндирутируги. Кайзира кехӀедахъес ман ахъ шутӀугуталевли. ШутӀбараликӀар хӀукуматли вайтӀиркахъули. Кайзи дигӀяндирутири, укар. Ятахъир, укар, заман мякьлка цахи кец-кецӀули дар кайзи кьватӀбири, укар. Хъуладун кайзи кьватӀбири, укар, жуз лебар агара багьесмада. Леббара жуз шутӀбируси. Их кайзи кьватӀбири хасадра кьакьес дихьири, укар, гӀела. Кьакьес гӀела бямда дашура, укар, кайзи кьватӀбири вайхӀебахъисмада. Дарсикира дашири, укар. Унзалика духӀна дерхуй замана унзаки кьватӀахъибе гьардесмада, улкьайла уди дихьири, укар, даври. Проверка дакӀили, унзаки кьватӀахъибе, хӀязир улкьайла парта ах мударрисни гьардахахъисмада. Диназа ихъунти зулмурти дугагар ишбари. Ихъунти зулмурти дугагар. Рахли ишбари нушани ихди гӀяхӀдешунала, Аллагьли гибти неъматунала кьадри хӀебагьахӀели, шукру хӀебарахӀели, агару гъай, диназа урехи гӀяхӀдизака адитӀан ишбари нушазака адилтӀа. ХӀерачанха уйгуртачу Китайзе. Динмири бусурман адам урцу сени, ити лагерьти лертила. Аха лагерьзе дехӀнеиси вархбаресманда. Чопи килки буре, вал икил адам вархбаресманда. Вайрат бедесманда ахес, лагерьтез дехӀнеитес. ХӀяжат хайзи аби замана, кос сулай кьяш чараса вал, только милиция кьяшми дахъу, дубинка, вал кьяш дехӀнеит. Себамда? Аллагьла Расул суннат саби. Сулай кьяш духӀнарахъни хӀяжатхъази, сулай кьяш духӀнарахъни ахъсмада дубинка мер кьукьа кьяшли, Аллагь кьяш духӀнарахъни. Ихъунти далахъаси кьалла дина, цар ахтизак ах обитаса. Ах суннат обитаса ах. Ва жагьил мушрик обитав хӀебитав. ХӀерачам шукру бирехӀе адамли. ХӀява жугьси кьадуйна диркьсан сарха. Цаэсилгъуна лезмиличил, алхӀямдулиллагь. Аллагьни нушаб гири саби ишти неъматуни. Разиикни, лемзиличил разиикни. Ца. КӀиэсилгъуна нушани багьес гӀясиби, нушала цӀакьи кебла хӀемиш баиб нушаб ишти неъматуни гибти, Аллагьла уркӀецӀи бикибси. Ихъуна гӀякьида биэс гӀясиби адамла, Аллагьни саб гибил. Аллагьни саб ишти гӀяхӀти шунжаб гибти. Цалабар Аллагьни одитӀес асубра. Дугес гӀясиби, эй Аллагь, ишти гӀяхӀти шунзик нуша мяхӀруммадирар. ХӀер, кӀел тяхӀяр шукру бируй, хӀябэси тяхӀяр сабкьар, лебилла шукру атвайс ванта хӀябэси тяхӀяр сабкьар, Аллагьни хӀед гибил неъмат лейхӀе вакӀили бузахъни. ХӀулра гила саби, хӀярамлик хӀермадубахъида, шукрубарни саби. Лемзи гила саби, хӀярамтани гъайманбахъида, Аллагьла нурши, шукрубарни саби. ЛехӀбилар Аллагьни гили бетӀуни левад, шукру сен сабири? Шукрубири саби, хӀярамлик лехӀмайхъахъида, биал амру нагьюлики лехӀихъахъи. Аллагьла нуршники лехӀихъахъи, Кьуръайки лехӀихъахъи. Ихъес акьул лехӀбира шукрубири. Табихталики лерилла неъматуни гибти Аллагьни дявайки вашни, дарс касни, дигали, масала, ишбари хьунра адамтар кьапӀикахъес валтни, яра, масала, цалти пачалихъуни зягӀипан хӀянкила багьала вачрузур дура, хӀукуматла хӀянкила ахъвиэни, бекӀ хӀяжаб агар. ЦацадехӀти яйхӀяцада пачалихъ дурга Евросоюзла, хӀялалли тазали мицӀираг белгьахъес валтули. Се саби ахъдис? Се, се мерлан саби? Нуни мицӀираг? Се саби ахъдис? Болтуна хӀялал этикетка номер хъахӀлал саби. Ва хӀу замана хӀялал таза хьунул адам. ХӀера диннизир ургутас ахъдис акахъ. ДигӀяй-дигӀяйла кьасахъ. ДигӀяй-дигӀяйла кьасахъ. ДигӀяй. ШаргӀла хӀукмурти дигӀяйла кьасахъ дигӀяти. Рахли ишбари нушаб гибти гӀяхӀдешуна ва рахли нушани неъмат багьули, ихил кьадри багьули, нушала хъули дакӀахъили, нушала къаркъайзи дакӀахъили, нушани хӀянки хӀебарахъи диннизир. Цабари гилана шагала бирда. Ихванду диназир бетахъени далута далера. Ца кьадар хунреке, ва гӀумар суреке, ва цала ца урга дархьдасунти сагаке. Ихти ца чумал сакӀал нуша гъапулдикибти, судурвал адам, гӀявурси масала, сагуман чизи кьяшкьучӀ валали, дугӀярти чизи ва гӀяригу. Ам цацахъани ватта кьучӀ валали, ахъ ва гӀярдеш бузу чувство тебе. Табихтаэс буцӀарти. БуцӀарти шин гачкар адам буцӀари бурса гамат. Цацахъани вала, вала, кьучӀ вала, кьучӀ вала, ахъ буцӀардеш чувство тебе. Ихуна сай, хӀялаллара хӀярам. Адамни хӀярам сакавиру сай, уй сиреба нуни бирил гьанбикесан сай судур лахӀма вал кахса кайда. Уже левил адамтурани биру лахӀ, сиреба яха гьанбикесан сай, амма сари дехъа гуманзакас. Жамал диназа нушани муртӀра гьанбуршисанси. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, Аллагь. Гьанбуршабар, гьанбуршнини муъминтас манпагӀят биру, Аллагь субхӀяна. Тмада жин цаца гьанбуршисанси муртӀра гӀякьлу хӀедрикес ванза. Ихтизакан цаэсалан саби диназа гьанбуршис диги сакӀал. ГӀяврат лугуси кьаси саби. ГӀяврат саби. Аллагь субхӀяна ва тагӀялани инсайке кьаб барахъес кеббариби саби. ГӀумар сай адамла гӀяврат саби. ДехӀеба духӀна вахъаб, дехӀеба дура вахъаб. Хъудулиза кабехӀбихьила, кьукьбекбайки, ихъ хъудулар кьукьалар убал. Урху дубла вахъад хӀев, спортзализи вахъад хӀев, яра гӀумар сай адамтурачил декӀала вахъад хӀев, хӀушала хъайзи. Цализа кацаларти ихъ гӀяврат кьаббарес кебиса. Хьунул адамла гӀяврат укьар дехӀеба духӀна бяхӀбарбарес ихтияр лебилза, бяхӀра някъбира. Амма дехӀеба дура укьар хьунул адамла гӀяврат дехӀеба дура се саби? ДехӀеба дура хьунул адамла гӀяврат се саби? Гьанна ихънала гӀялимти хилафикес. Левилла гӀялимти ца амукьутеса, дунъяличи левилла гӀялимти ца амукьар, иттифакь саби. Лебилла мазгьабтала левилла гӀялимти, вяхӀра някъбира калайкибан, левилла къаркъала кьапӀбарес кебиса бура, хьунрес. Левилла бекӀла дазуриш, муцӀуйзак бехӀбихьила, лерил ихти киста ахъла мер, лерил павлус, лерил кьяшме, кьапӀдарес кебиса левилра ца амукьутеса. Их иттифакь букьарахъес, левилра ца амукьни. Гьанна хилаф дикили саби, вяхӀра някъбира кьапӀдарес керте вегӀни. ВяхӀра някъбира кьапӀдарес керте вегӀни. ЦацабехӀти гӀялимтала кьар, вяхӀра кебил саби, някъбира кебил саби кьапӀдарес. ВяхӀра кебил саби, някъбира кебил саби. Питна лердалера, агардалера, хьунул адамла кебил саби вяхӀра някъбира кьапӀдарни. ЦацабехӀти гӀялимтала букӀар. Их нушала мазгьаблара цӀакьарална саби. ВяхӀра някъбира кьапӀдарни кебил ахӀенбалира суннат саби букӀар. Суннат закеса байса вяхӀра някъбира дахъи кьапӀдарни хьунул адамли питна агарли. Рахли питна лердал укӀар, хӀятта кебдешли гӀягӀнукӀар. Питнала замана леру. Их секӀал къапулбикес бархӀела гьалаятес биштӀати рурсбала хьунрела, гьай нушани биштӀали хӀела рурсбала ванкъули, хъаталги хунрира бархас гӀян сарсайки, их шагьурти хӀясибли хӀяхъес. Ишбар нушани бигиагардеш дарахӀели, гарантия агар, жагӀял Аллагь ТагӀялани их зулмудан увасахъес асурра нушала. Саби сарихӀ зулмукар дяхӀкайли, ишбар нушаб ихтияра гила нушани белхӀебирули секӀал, жагӀял зулмукар дяхӀкайли, зулмудан увасахъес асурра. Ихман нушани шукру барили, их секӀал узахъес. КӀел сегъуна хьунул умарса урга ят хьунрачил бархбасунни секӀал, цаликиб ца хӀерни. Бигиагардеш дирули саби асубирнаб, зехъа судурбу лебилра. Хьунул адамли умарса адамлике хӀерес пайда хӀебурар. Питни лердалира, агардали, сесена пайда хӀебурар. Хьунул адамли умарса адамлике хӀерес пайда хӀебурар. Умарса адам вяхӀ кьапӀбарахъес кебарли ахӀен. Имам Гъазали укӀар, лебилра дунъяла гьадила замана гӀервиайни сабар. Аллагьла Расулла заманази кабихьни хӀела. Лебилра гӀервиайни сабар. Умарса адамли вяхӀ гьаргбирулра, хьунул вяхӀ кьапӀбиру. Ихтарик гӀервиайни сабар лебилра. Ихмада умарса адамлис вяхӀ гьаргбарес асурра хӀина, амма хьунул адамлис вяхӀлике хӀерес пайда хӀебурар умарса адамли. Тяп ихтарике умарса адамлис пайда хӀебурар укӀар, ят хьунул адам вяхӀлике хӀерес. Ца случайно хӀулибар хизара, эхӀбиру, кӀинайса гӀяхӀяхъур. МугӀямала бирехӀели, ца тукейзи хӀеврар, яра тухтурдеш, масалан, тухтурли хӀерес гӀягӀнибикиб тяхӀяр бурар, яра бекӀлидеш дарес гӀягӀнибикиб тяхӀяр бурар. Ихъунти муснар хӀерес асубути, яра я шери карукес багьандан, ихъун ниятича хӀерес пайда бурар укӀар, ихти муснар калайкибан, ят хьунул адамике хӀерес пайда хӀебурар. Их хӀернилизакад дехӀдирхьути сари гӀеларти питни. Сагумат хӀерукӀар, уркӀила секӀал дехӀнабурхар ахила, гӀела калашар, гӀела калашар. Ихъал ца дехӀдирхьутини, ихъунти хӀули бяхъес кебарибси. Аллагьла Расул укӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хӀерни укӀар, хӀерни укӀар, их иблисла агъу барибил хӀярхӀя сакӀар. Агъу барибил хӀярхӀя сакӀар. Их хӀярхӀя агур рахли, их агиб замана адамлизи агъу дехӀнаберхули, ихили гӀела калашарги кариси адам, ихманда цаэсил хӀули бяхӀясанси. Гьиннехъ хӀули кьакьалира, Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, гьиннехъти хӀули кьакьалира, нуни их адамлис иман лугас укӀар, ихила муридеш уркӀилизи дехӀнабурхуй. Иман лугас укӀар, сунела муридеш уркӀила дехӀнабурхуй. Аллагь бада белчӀикӀи хатӀа, хӀера, Аллагь субхӀянагьу ва тагӀяла иман лугуси. Иман муридеш уркӀилизи дехӀнабурхахъуси. Их хӀебал Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Аллагьла Расулни сунела рурси ФатӀимат цихъа варгар: эй, ФатӀимат, укӀар, се леба хьунул адамлис гӀяхӀбайса кьаликӀар? ФатӀиматни укӀар, разияллагьу гӀяньгьа, хьунул адамлис гӀяхӀбайса укӀар, сунени умарса адам кехӀени, умарса адамли сари кехӀрани. Жавабике Аллагьла Расул валикиб укӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Гьуна дигила гьачкьлара цӀакьур мукӀар, сунела рурси ФатӀиматике, разияллагьу гӀяньгьа, ذرية بعضها من بعض. Идбагла рурси сари, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. ХӀекьла гъайбара дехӀе, Аллагьла Расул валикира цӀакьулра ФатӀиматике. Жаваб се сабри? Хьунул адамлис вегӀла гӀяхӀбайса кьал саби, сунени умарса кехӀени, умарсани сари кехӀрани. Сунела умарса гьаннани, ят умарса мурад. Имам Навави укӀар, хьунул адамлис укӀар, умарса адамлике хӀерес пайда хӀебурар. Хуншун хъулдаахъес гӀян ца кьаса, имам Зубайрахъти. Хьунул адамлис пайда хӀебурар укӀар, ят умарса адамлике хӀерес. Далилли кул сай ихини, Аллагьла Расулчил, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, сунела хьунул Маймунатра Умму Саламатра хатӀа хӀебуркӀуса сен, кӀела лебри балбакӀиб зуна. Ибну Умму Мактумике хӀериб укӀар ихтин. Ибну Умму Мактумике хӀериб замана Аллагьла Расул замечание бариб укӀар, хӀушани ихтизака хӀижаб буцая укӀар. ХӀермадикӀудая ихике укӀар. Я Расулаллагь, укӀар. Сукъур адамга, я, сунен секӀал кехӀеби, сукъур адамга, се бури хӀерале укӀар. ХӀуша сукъурти хӀерричи, Аллагьла Расул. ХӀуша сукъурти хӀерричи. Ихвандан, сегъуна валир адам, сукъур валир хӀятта, хьунул адамис умарса адамике хӀерес пайда хӀебурар. Ихтарике пайда хӀедуртизака саби хьунра адамтачил халватикни, саякьукни. Аллагьла Расул бурисиб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хӀуша хьунра адамтачил духӀна дерхнилизакан хӀушани мяхӀкамдеш барая. Аллагьла Расул хьарбаиб, я Расулаллагь, умарса кецте кесилкьудеб, умарса кецте, умарса узи урар, умарса узикьар урар, яла хъа дигӀна гъудурбухъ адамтас рахли. Аллагьла Расул дикили жаваб гиб: «الحمو الموت». Умарса кецте бебкӀа саби. Хикер мурад саби, цеца умарса кецте валера, умарса узи валера, ихичил халватухъес пайда хӀебурар. الموت бебкӀа, Аллагьла Расулли, иха цӀакьти питни лерни, ихси кьяйда кешан мяхӀкамдеш барили. Хьунул умарса цаякь хӀебалхъанкъа, Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, кӀел хьунул умарса цаякь хӀебалхъанкъа, ихмана хӀябэси обязательно шайтӀан дехӀнабухъун. ШайтӀайни сунела хӀянки биру ихмана. Ихтарике пайда хӀебури сакӀизака саби, хӀядисли бури, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хьунул адамлике ят гачикни. Хьунул адамлике гачикни. Жярга бубил цуралике хӀушала кьаркьа сурпикахъни хӀушаб гӀяхӀбиса укӀар, ят хьунул адамлике хӀушала кьаркьа гачикни. ХӀушала ахтардибариб балашуни, някъ хӀебуцес ванда, рузикьар рурар, ихун ракӀиб замана, хӀед ца цӀакьубтан бура, някъ чарихъахъес, ца хӀедяхъесан цӀакьубтан бура. Яра пайда ури. Пайда ури. Нушабен гӀяйб бубил балас, пайда хӀебури. Ихсакьа нушаб кьакьасас. Се бурара, вакӀиб замана, ахтер кецурани, ва яра кецура, ахмад, харжари, кеха, бекира цӀакьубила нурус. Пайда хӀебури. Аллагьла Расулли, саллаллаху алейхи ва саллям, ят хьунул адамики гачикни, жяргай цуралики гачикни гӀяхӀбисаб нушаб гачикни. Цадра гьал бекӀарси диназир. Цари хӀядис бурис Аллагьла Расул, саллаллаху алейхи ва саллям. ХӀушала векӀизе бугайси кьяйда хъурсбарни гӀяхӀбисаб хӀушаб. Ят хӀушаб пайда хӀерури, ят хьунул адамки хӀуша гачдикни. Бугайси кьяйда хӀушала векӀизе хъурсбарни гӀяхӀбисаб хӀушаб, ят хьунул адамки пайда хӀерури хӀуша гачдикни. Ихталике нушани иншаАллагь хъули мяхӀкамдеш барес гӀянцӀа букӀули саби. Жагати гягӀнила ули хьунул адамти дурабухъни. Жагай гягӀла секӀал чархалра, хьунул адам дурарикес пайда буригӀена, их хӀярамси. Аллагьла Расул бурибси, саллаллаху алейхи ва саллям, кидил хьунул адам сунени жагай гягӀла секӀал бачибкахъили, халкь багьади дурарихъалли, халкьлизи гягӀ сунтӀбарахъесана, فهي زانية, Аллагьла Расул. ХӀер декӀилгӀяй саби назур, Аллагьла Расул гъайбариб. فهي زانية. Хьун жагай гягӀчал халкьла, умарсулла гьади дурарихъули хьунул адам, их зина какун адам саби. Зина барибил ана декӀил гуна саби мягӀна, ягӀни зина ца жура саби. Зинаки кьяши цӀахъу саби. Ихвандан их жагати гягӀни чархтала их дурухъни, ихра гапбарили. Хьунул адам исламлис гӀяхӀял дурхъарари сари. Хьунул адамла си гӀяхӀял исламли бакьахъиб саби. Бусурман дин бакьахъиман мицӀир-мицӀира рурсби акьуб заман убалтур буцӀи. Жагьилияла замана мушрикунани мицӀир-мицӀира убалтур буцӀи. Рурсби диги хӀейгахъиб. Вакьарикаб рурсби акьаликьа бяхӀларани дарсдириб. Цадара хӀейгахъиб хьунул адам. Ислам вакӀибхӀели, исламла хьунул адам кевяхӀрарибси. Ихванду хьунул адам кӀар уруцада хъулирехӀни, халкь гьади дурахӀерухъахъули, шаригӀят ихкивахъи сари, уруцада хъулирехӀни. Идзуй адамли кевакӀес дурхъай саби, гӀягӀну? Жаназа бихес арас дурхъай саби. Амма хьунул адамлис идзуй адамли кевакӀнили кемана, жаназа бирхули аргӀнили кемана, ихцад гӀяхӀти секӀал кев, гӀяхӀти кеман Аллагьванда хъулирухъни дурхъабарес. Абу ХӀямид укьи ас-СагӀидила хьунул адам, Аллагьла Расул, саллаллаху алейхи ва саллям, я Расулаллагь, хӀечи варахъ наб дехӀеба дирес дигахъис сай бархӀи. Наб хӀечи варахъ, Аллагьла Расул хъайна, умар сар адам кица дехӀедирти мижитла садирти, Аллагьла Расул мижит дариса Мадинази. Рабби, наб хӀечи варахъ дехӀеба дирес дигахъис сай бар. Аллагьла Расул ибкьа, наб дигала сай бар, хӀечи варахъ дехӀеба дирес дигни. Ва амма Аллагьла Расул, саллаллаху алейхи ва саллям, хӀела хъули общий хъа духӀна дехӀеба дарнили кеман, хӀела ца ганзла бяхӀбикибнала дехӀеба дарни хӀед дурхъай саби, общий хъа духӀна дарни. Буруцада дигӀян, хӀя хъа духӀна бархъи дигӀян барес, Аллагьла Расул, саллаллаху алейхи ва саллям. ДигӀяннила дехӀеба дарни гӀяхӀбисаби. ХӀела хъа духӀна дехӀеба дарни хӀед гӀяхӀбай саби, Аллагьла Расул, саллаллаху алейхи ва саллям. ХӀушала кьавмла, мякьла мижитла вакӀая. Ихун мижитла дарнили кеман, хӀела хъули дарни гӀяхӀбай саби. Умар сар адамки цугла гӀелем саби ши. Хъули дариб цада, гьуни ахъили умар сар адам ца гьуни мерки ара мижитла дириси, дехӀ дурхъа дарис вандан, амма хьунул адам хъули дарара, мижитла дарни кен дурхъаси. ХӀушала мякьлала, хӀушала кьавмла мижитла дехӀеба дарни, укӀар Аллагь Расул, саллаллаху алейхи ва саллям, дила иш мижитла дехӀеба дарни киман дурхъаси. Ишатан ойзура, бахъахъили печатьра, визара сери гӀяруси Мадиназивай киман гӀибадат барес вандан. Аллагьла Расул мижитла, саллаллаху алейхи ва саллям, дехӀдирес ванбасес, озирна дурхъати саби. Ва амма Аллагьла Расулла, саллаллаху алейхи ва саллям, иша дехӀба дурнили кеман, хӀела мякьлав мижитла дехӀба дурни гӀяхӀбайсаб, ну, адамзе. Мякьлав мижитла дурнили кеман, хӀела хъули дурни гӀяхӀбайсаб, хӀела хъули дурнили кеман, бегӀла цӀавил гъанза дигӀянбикиб нила дурни, их гьуйра дурхъайсаб. Субла гӀелен бусала шуиб. Ихвандан их Абу ХӀямид СагӀидиба хьунуйни хъули мер ахъун бука сунес, дехӀба диресил, сай рибкьи кахадириб къадехӀе. Аллагьла Расулни хӀелала, саллаллаху алейхи ва саллям. Аллагьла Расулни бурили сай, саллаллаху алейхи ва саллям: «ما تركت بعدي فتنة أضر للرجال من النساء». Нуни хӀела гьай цӀакьти питна датхӀедатуру, Аллагьла Расул, саллаллаху алейхи ва саллям, дунъязи китахъиб замана умар сар адамис, хьунул адамли. Нушани лерилра секӀал шайтӀайки дуршес дигахъи. Барси секӀал икике, ишике, душмайки дуршен нушани. Амма умар сар адамис вегӀла хула зарал бируси секӀал хьунра адамтуси. КӀел малайк буралкьар, гьар бари, Аллагьла Расул, саллаллаху алейхи ва саллям, гьар бари кӀел малайк буралкьар. КӀел малайк букӀалкьар: «ويل للرجال من النساء». Хьунрезека умар сар адамтулес хула зарал лебил букӀалкьар. Тап ихъталике: «Вайлун линниса минар риджал». Умарсар зека хьунра адамтулес хула зарал лебил букӀалкьар, малайкуни. Ихванду диназуе, их хӀядисла мурад сабикар, рахли умарсар адамни сунени шаригӀятли кидахъиб секӀал дехӀедихьале, хьунул адамли кидархдасунте, их хьунул адамни умарсар адамлис хъулуги зарал лебху. Тап ихъталики хьунул адамни умарсар адамли кидархдасунте, дихӀяс гӀягӀнити секӀал дехӀедихьале, жагай гагӀла рурул дурарухъуле, сунела кӀапӀбарес гӀягӀнили гӀяврат кӀапӀхӀебирули, лерил ихти секӀал дазурбе дехъули дурарухъале, их хьунул адамли умарсар адамлис зарал лебху, их умарсар адамли их хьунул адамлис зарал лебху. Хьунул адамли умарсар адамлис бируй зарай кеман, умарсар адамли хьунул адамлис бируй зарал халасаб. Сес? Хьунул адамла пикрилизи гӀяхӀял эмоциональный сай. Буралра хай, эмоциональный сар гӀяхӀял. Бара секӀал хӀейгули ахъали, умарсар адамлис ца хӀейгули ахъули сарах, амма хьунул адам гӀяхӀял хӀейгули ахъили, рисули, ихтияризир. ХӀулбукьни бакӀара умарсар адамра хӀериргуй сай, амма хьунул адамла хӀулбукьнила умарсар адамла дазурдик бетахъбикили имцӀали хӀеруркӀар. Тап ихътарик цад, царикцад дархдасунти фитнезара, рахли хьунул адам кералкӀес кариалахъе, умарсар адамла сабабли гӀяхӀял кериркурнукӀар, ихванта хьунул адамли сунела кьаркьала гӀяхӀял кьакьасансан. Ихванду диннузе, дайши ихти секӀал, я гьала къурдаш тянишси нушала динни дакьахъес. Хаслира жагьил къатта дурархъути. Масал, къалаби замана, яла хъулизи чяй дихахъес вархьуса къурдашунала дин. Ам пикри бара, я динни секӀал. Сам сарах, ес, умана турали вегӀтани гиби сарах. Масал, яла къурдашуни ятани сабчахъи. ХӀятта сунела даргла узиличил ва дургахъес кибяхъен Аллагьла Расул саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Се бирули? Я къурдашунас ахъти хьунус, ятанс сунела къурдашун урехина, ахъти саби чяй дихахъули гъунзурбахъусара. Хунса укабиркуса диназур, хунса укабиркуса диназур. Ва капутуни ке, културте керале, ва сажагали алкъадали ва капутуни гьанбикиб замана, шайтӀани макруси сен дируса, шерик разирзавахъуса. ХъубутӀ аргъавайра гъумли дигуси шерик разрез давлуса. Хъяб чуд сажагар кьакьабира гьанбикиб замана, гъяч-гъяч дуруса, вай гъяч уруса. Хев заман динвазан чумуртӀара, шайтӀайчара, эба нуша нафсичара дурхьасанси нуша. Цанала ка питне дарс алавакира шайтӀани хӀязир кибали качаас къайгъибирсанси. Аллагьни лебтахъес тавфикь бараб. Динна цӀухти, къантӀла гьандушите лертахъен далуцибал далира. Нушала хъули хула мусибат валлагьи хӀуйса кьасавихъи. ИшбархӀи нушани душмени видеоагардеш дарахӀе, диннизе ца секӀайзе, тап ихътахӀелики нушбазе видеоагардеш дарахъес ватахӀе ишбархӀи ца секӀайзе, гӀелахъла виштӀатини шуял секӀайзе гьуни гьаргбирахъи нушала ца секӀал салавли. ГӀяхӀтила виштӀатани шуял секӀайда гьуни гьаргбарибхӀели, гъану шура секӀайда гьуни гьаргбири. Ихтилат саби дин пасадбури. Ихвандан нушани динназивад хӀяракатбарес гӀягӀни саби. Лебилра хъял диннизи духӀнадирхъули, лебилра хъял дин нушала хъулиб, нушала кьаркьазир барес. ГӀякьли килаби мер, хӀуличи хӀебихьили, гӀяхӀси кьапӀбарес къайгъибарес гӀягӀни саби. Иншааллагь, рахӀмат, таманил баракат бурра хъули. Аллагьла дин, Аллагьла шаригӀят сунела дайнабирхъули. Аллагьни лебтахъес тавфикь бараб. ХӀекьли секӀал, бегӀти жагати секӀал, бусурман дизи дакӀибти, нушала гьадикал къатӀзиб дакӀибти, умматла бегӀла дурхъай Аллагьла Расул саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам хъуликад дурадерхъубти секӀал, я нушала хъули дехӀнадерхахъес. Лерил ихти лайикьагар секӀал, я нушала кьаркьала ил хӀебахъахъули, вегӀла шайтӀайзи нуша макрузи хӀедикахъили, Аллагьни ихти хӀярамти секӀултики нуша тӀатӀдухъахъа кидартули, ихти секӀал кьачӀахъесра Аллагьни тавфикь бараб. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.